Hello, xin chào tất cả anh em đã đến với channel của mình nhá. Anei dôk wĭt hma lah găp ah, ti tlam leh. Hoàng hôn dưi knam anei. Mmăt leh, 5 mmông krah. Wĭt, mrâo wĭt. Truh 6 mmông leh anei anei. Kmlă mrâo anei găp ah. Anei êlan dôk đĭ čư̆ anei anei, kâo review kơ ƀĭng găp dlăng. Đĭ čư̆ anei, anei čĭk mñai mơh, wăt ti thuôt găp ah. Wĭt čăn, wĭt ti pap. Anei pô leh găp ah anei. Djă hĕ kuih mơh anei. Kuih sa kpŭng mơh kuih anei. Čuh leh găp ah. Nơ̆ng wĭt kơ sang tŭk yơh. Wĭt ta tlam. Mmăt mrâo leh wiă mdê lah găp ah. Wiă mdê tơ 5 mmông mdê. 5 mmông 20, anei 5 mmông 35, mrâo wĭt kơ sang. Phung ayŏng adei đăm kơ hma, arăng jing lah laba wĭt nao, wĭt nao. Tơ ai kơ đăm hma mơh jing, tơ diñu mă đăm pô anăn jing đăm kơ sang ayŏng adei. Hăn yơh, wĭt kơ sang blâo. Knă êsei kơ čuh kuih tŭk. Leh tŭk mnei lŏ, leh mnei huă, leh huă đih pĭt yơh, jing êmăn hruê anei. Mlŏ hmao lai, kăn mlŏ hmao lên game mơh leh anăn. Hăn yơh găp, anei čư̆ đĭ êlan nao hma anei. Čư̆ dơ̆ng hĭk. Jing mơ̆ng nao pat anei giăm mơ̆ng ƀuôn. Tê kai dôk lui kơ hma prah mdê. Anei kơ jih tuần anei leh yơh wiă. Wiă jăn lah. Mgi jăl mdê ăn lŏ tăp lŏ, leh tăp tŭ klŭng, leh tŭ klŭng bắt đầu lŏ wiă. Thu. Ta ƀă ƀuôn leh găp ah. Ƀă ƀuôn thu leh, pô ba wĭt mdih. Ñăm mdih ôh, dôk ƀhu knuê. Thu leh hĕ nah ai lŏ anei. Mdih ba wĭt krah êa hjan, hjan tlua jih. Pă čăt agha. Đa dôk ƀhu knuê. Anei lŏ pô mơh, mčăk mngač ôh jing. Pô kuai, kơ tlam leh. Hăn yơh găp ah. Măn êmiêk đĭ čư̆. Anei dôk wĭt hma. Anei truh kơ sang tŭk djam, knă êsei, mnei, huă. Leh huă đih yơh. Hăn yơh, bruă pô. Ƀah lŏ nao test leh mblŏh nao găp ah, test dŭng. Hơjuh mdih test mơh. Anei lŏ test mơh jing. Test dua blư̆. Sa tuần dua hruê ñu ngă. Leh dah tlâo hruê sa blư̆ anei ya leh, tlâo hruê sa blư̆. Dua hruê sa blư̆ test. Ăn kơ ruă dŭng pô. Ao sang kăn mâo pô. Ao nao hma pô tê. Arăng tê arăng ao nao čăk čôt, pô tê ao nao hma anei.